«Современные тенденции развития системы культуры» — этадз вӧлі шуӧм культураын уджаліссез понда чулӧтӧм форум. Йитӧм сія вӧлі кык ыджыт событиекӧт. Медодз это профессиональнӧй вежалун чулӧтӧм. Сідзжӧ этӧн пантасьӧмнас пасйисӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрлісь медодзза витгодся юбилей. Свой первый юбилей, пятилетие своё первое, мы решили отметить, ну, провести в такой деловой атмосфере, в деловой обстановке. Мы решили провести форум, целью которого является изучение опыта других территорий с тем, как они работают с культурными традициями, с культурным пространством. Мы будем делиться опытом, как можно при помощи инструментов культуры изменить, допустим, сельскую территорию, как можно привлекать различную аудиторию в культурно-досуговые учреждения, поскольку не секрет, что сейчас традиционные методы, они уже устарели, и, скажем, людей среднего возраста, молодое поколение очень сложно привлечь на мероприятия. И вот как это сделать, как изменить ситуацию в сфере культуры, мы будем сегодня это обсуждать. Форум отсаліс культураын уджаліссезлӧ адззыны уджын виль моггез. Медодз быдӧнныс ӧксисӧ пленарнӧй заседаннё вылӧ. Ирина Ясырева шыӧтчис ӧксьӧммез дынӧ крайись культура сьӧрті министрлӧн нимсянь. Желаю дальнейших творческих успехов и, безусловно, творческого подъёма, чтобы наши с вами жители наших районов, сельских поселений, городов чувствовали наше участие, чтобы мы всегда были с ними в близком контакте и действительно являлись теми центрами и очагами культуры, которые делают жизнь, простую жизнь наших обычных людей немножко ярче, радостнее и прекраснее. Выступающӧйез коласын вӧлісӧ гӧссез. Вера Рябкова висьтасис сы йылісь, кытшӧм удж нуӧтсьӧ Ильинскӧй районісь учӧт посаддэзын социокультура зорӧтӧм понда. Пермскӧй государственнӧй научно-исследовательскӧй институтлӧн юралісь Павел Блусь висьтасис йитӧттэз йылісь, кӧднӧ позьӧ адззыны культура да велӧтчӧм коласын. Пленарнӧй заседаннё помын этнокультурнӧй центрлӧн юралісь Мария Носкова керис вит годлӧн удж сьӧрті итоггез. Эта бӧрсянь отир торйӧтчисӧ площадкаэз вылӧ. Медодззаыс шусис «Проблемы и перспективы развития системы культуры». Выступающӧйез коласын вӧлісӧ округлӧн быдӧс районнэзісь представителлез. Кочёвскӧй районын чулӧтӧм удж йылісь висьтасис Татьяна Брызгалина. Миян Кочёвскӧй район — это фольклорный центр считается по праву. Ӧддьӧн уна миян бур коллективвез, кӧдна возрождайтӧны, сохраняйтӧны народнӧй праздниккез, обычайез и сідз одзлань. Самӧй основнӧй миян праздниккез — это Стрӧча Кукушкаын и Турун вежан лун Кочаын. Ну и коми-пермяцкӧй свадьба, конечно же, кӧдӧ мийӧ чулӧтлімӧ уже кыкись ыджыт праздниккез коста. Мӧдік площадкаыс вылын торйӧтчис, мый эмӧсь территорияэз, кӧдна вылын сьӧкыт уджавны том отиркӧт. Нія озӧ локтӧ не праздниккез, не пантасьӧммез вылӧ. Полӧны баитны мам кыв вылын. Конечно, мийӧ унажык мый любитамӧ керны — мыччавны сценкаэз, и сія сценкаэз, нія быдӧс мунӧны коми кыв вылын. А вот тіян территория вылісь том отир воктӧны эттшӧм мероприятиеэз вылӧ, и кыдз тійӧ нійӧ привлекаете? Ӧддьӧнсӧ озӧ воктӧ, унажыкыс воктӧны челядь. И вот челядьыскӧт это уджавамӧ, и в этом мийӧ вермамӧ, кыдз кужам, йӧктам, сьывам. Комиӧн озӧ стесняйтчӧ тіян баитнытӧ? Озӧ. Унажыксӧ комиӧн баитӧны. Сёрнитісӧ площадкаэз вылын и мӧдік юасьӧммез сьӧрті. Быдкодь территорияэз вылісь представителлез висьтасисӧ, кыдз нія отсалӧны зорӧтны творчество, кытшӧм удж нія нуӧтӧны сы понда, медбы округлӧн быд пельӧсокын зораліс культура, а том йӧзлӧн сы дынӧ радейтӧм. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.